लें जी शाकिर साहब, मैं चाहूँ कि आप हमारे सुनने वाले के कुछ अपना कलाम पेश करें। मैं जी एक हरियाणवी नात सुना रहा हूँ आपने। जजाकल्ला। मैं, बैंड ने भी जिक्र करा कांध का। तो मैं नात तो कोई और पढ़ने वाला था, लेकिन मैं वो सुनाऊंगा जिसमें कांध का जिक्र। कांध का जिक्र। नात है जी, मेरे लेख सोए जगावेंगे आका। मेरे लेख सोए जगावेंगे आका, कदे तो मदीने बुलावेंगे आका। वाह। मेरे लेख सोए जगावेंगे आका, कदे तो मदीने बुलावेंगे आका। मदीने की गलियां फिरूं घूमदा मैं। मदीने की गलियां फिरूं घूमदा मैं, कदे कांध कोले फिरूं चूमदा मैं। वाह। मदीने की गलियां फिरूं घूमदा मैं, कदे कांध कोले फिरूं चूमदा मैं। यो देखर किसे दिन दिखावेंगे आका, कदे तो मदीने बुलावेंगे आका। वाह। मेरे पैर बांधे सैं मजबूरियां ने, मिटा भी नहीं सकदा मैं इन दूरियां ने। मेरे पैर बांधे सैं मजबूरियां ने, मिटा भी नहीं सकदा मैं इन दूरियां ने। किमे तो वसीला बनावेंगे आका, कदे तो मदीने बुलावेंगे आका। वाह, जबरदस्त। मदीने की माटी ने हाथां पर ठा के। वाह। मदीने की माटी ने हाथां पर ठा के, कदे मैं भी घालूंगा सुरमा बना के। वाह। मदीने की माटी ने हाथां पर ठा के, कदे मैं भी घालूंगा सुरमा बना के। मेरी आस पूरी करावेंगे आका, कदे तो मदीने बुलावेंगे आका। वाह जी वाह, बहुत अच्छा जी, सर, बहुत अच्छा। जैसा कहा था कि जुजियात निगारी आपने हरियाणवी के अंदर भी नजर आवेगी, उसे तरह है जिस तरह आपने आम शेर में। कांध कोळा की बात हो रही है, माटी की बात हो रही है। तो वहाँ से हम बात कर ली, हाँ। तो मतलब चीज छोटी छोटी आपने वें हरियाणवी शायर के गैल भी नजर आवेंगी, उन्हें चीजां ने वा बयान कर रहा है, लेकिन अपनी बोली में बड़े खूबसूरत अंदाज में बयान कर रहा है। ले जी। ख्याल बड़ा खूबसूरत हो रहा। बहुत खूबसूरत है। ये हरियाणवी और उर्दू का आपने घणा फर्क कोनी नजर आवे। थोड़ा। मैंने जिस टाइम पे फर्स्ट ईयर से उर्दू इलेक्टिव पढ़ना शुरू करी, तो जो उर्दू हमारी फर्स्ट ईयर से पढ़ाई जावे है ना, बालकां ने इख्तियारी मजमून जो होवे है, उसमें इब्तदा का जो उर्दू अदब का जो अदब है, वह शामिल करा गया इक्तबास के साथ, मतलब है शॉर्ट इक्तबास होवे उसमें। तो उसमें मेरी गैल क्लास फेलो जो होया करें थीगी, जो दूसरे कल्चर से जिनका ताल्लुक था, जो जिनकी माँ बोली कोई और होया करे थी, तो बहुत सारी चीज थी वें उन बालकां से उन्होंने मैडम ने बतानी पड़्या करें थीगी कि नेमत खाना किन्ने कवे है। हाँ। नेमत खाना उन्ना ने नहीं पता था किन्ने कवे है। ईब अगर पानदान का जिक्र होया करे था, तो उसमें सरोते का जिक्र होवे था, कत्थे का जिक्र होवे था और चूने का जिक्र होवे था। तो ये चीज वें सारी की सारी थी जो मन्ने घर में अपनी नानी दादी खांदी हुई देख रखी थी, तो म्हारे तो घर में आम इस्तेमाल है उन चीजां का। वह चांदी के पानदान बालकां ने सिर्फ पढ़े होंगे और सुणे होंगे, मन्ने वें ओरिजिनल में देख रखे थे। देखे होंगे, हाँ। नेमत खाना आप कह सकोगे कि पुराने जमाने का जो होया करे था, जिसने हमारे कल्चर में नेमत खाने ने जाली कवे हैंगे, तो वो लकड़ी का बना होया एक बड़ा सा संदूक नुमा चीज होया करे थी, वा अलमारी जिसे कह लो। मक्खीदान, हाँ। सराइकी में उसको, हाँ जी, मक्खीदान। मक्खीदान कहते हैं। उसके जाली इधर साइडां पे लाग रही होया करे थी और उसके अंदर रात में ताकि हवा। और आज के दौर में फ्रिज वो काम दे रहे हैं, जी। आज वो फ्रिज उसका एक लेटेस्ट अल्टरनेट है उसका, हाँ जी। जी। तो इस वास्ते ये चीज वें थी कि जो उन्होंने नहीं पता होया करे थी, लेकिन वे मन्ने मतलब पता थी, क्योंकि वें मन्ने घर में देख रखी थी। तो यो इसे तरिया है। लें जी, हाँ जी। आप, मैं गाना चलाना, फिर हम शायरी भी सुनेंगे शाकिर साहब से, राव वकार शाकिर साहब से। हमारे स्टूडियो में मौजूद हुए हैं नजमा उस्मान राव, आप पीएचडी स्कॉलर हुए हैं और बहाउद्दीन जकरिया यूनिवर्सिटी में पढ़ावे हैं। हरियाणवी जबान के लोक अदब पर तहकीक इनकी जारी है। तो लें जी, ये एक हरियाणवी का गाना मैं चला रहा हूँ थारे आस्ते। गोरी नींद ना आवे तो, मेरी याद सतावे तो, तेरा जी घबरावे तो, मन बोल दे लिए, मन बोल दे लिए, मन बोल दे लिए, रे मन बोल दे लिए। कदे रात न रोइए ना, कदे रो के सोइए ना, कदे रात न रोइए ना, कदे रो के सोइए ना। न्यू आपा खोइए ना, न्यू आपा खोइए ना। मन बोल दे लिए, रे मन बोल दे लिए, मन बोल दे लिए, मन बोल दे लिए। इस लीले अंबर से रुत सावन की बरसे, इस लीले अंबर से रुत सावन की बरसे। मन देखण ने तरसे, मन देखण ने तरसे। मन बोल दे लिए, मन बोल दे लिए, रे मन बोल दे लिए, मन बोल दे लिए। सखी बिरहा गावेंगी, कई बात बनावेंगी। सखी बिरहा गावेंगी, कई बात बनावेंगी। हंस हंस के खिजावेंगी, हंस हंस के खिजावेंगी। तो मन बोल दे लिए, मन बोल दे लिए, रे मन बोल दे लिए, मन बोल दे लिए। गोरी नींद ना आवे तो, मेरी याद सतावे तो, तेरा जी घबरावे तो। मन बोल दे लिए, मन बोल दे लिए, मन बोल दे लिए। तुसां सुणदे पए हो वसीबी स्टाइल, सज्जाद खोखर दे नाल। सिर्फ सुनो FM 89.4 ते। جی، سنو ایف ایم 89.4، ملتان، بہاولپور، رحیم یار خان، فیصل آباد، چنیوٹ، ٹوبہ ٹیک سنگھ، گوجرہ، جھنگ، راوی، چناب، ستلج اور دریا سندھ کنارے آباد وستیاں، علاقیاں، گوٹھاں، دیہاتاں، شہراں چ پروگرام سݨیا ویندا پیا ہے۔ وسیبی سٹائل پروگرام دا سیگمنٹ ہے مکس چٹخارہ، اور مکس چٹخارے چ ساݙے نال موجود ہن پی ایچ ڈی سکالر اور استاد، ہریاݨوی زبان و ادب تے تحقیق کریندے پئے ہن، نجمہ عثمان راؤ صاحبہ اور ساݙے وسیب دے شاعر راؤ وقار شاکر، ہریاݨوی زبان و ادب تے آپ کم کریندے پئے ہن اور شاعر ہن ہریاݨوی زبان دے، انہاں کولوں اساں کلام وی نال نال سݨدے پئے ہیں۔ और ये एक हरियाणवी रचना है। जी। ये जो बात हमारी हो रही थी ना, इस तनाजुर में रस्मो रिवाज। हाँ। बस इब देख दिखाणे रह गए। बस इब देख दिखाणे रह गए। बस इब देख दिखाणे रह गए, कित वे आणे जाणे रह गए। वाह। बस इब देख दिखाणे रह गए, कित वे आणे जाणे रह गए। होक्के नोहरे धोती पटके। आहा। होक्के नोहरे धोती पटके, कित वे लोग पुराणे रह गए। वाह। होक्के नोहरे धोती पटके, कित वे लोग पुराणे रह गए। पूड़े टिकड़ी गूंद संधीने। पूड़े टिकड़ी गूंद संधीने, कोन्या इब वे खाणे रह गए। वाह। पूड़े टिकड़ी गूंद संधीने, कोन्या इब वे खाणे रह गए। वा सेहरा चोटी घोड़ चढ़ी। हाँ। वा सेहरा चोटी घोड़ चढ़ी, कित वे बान अर गाणे रह गए। वा सेहरा चोटी घोड़ चढ़ी, कित वे बान अर गाणे रह गए। चूल्हे चाकी हारे करसी। हाँ। चूल्हे चाकी हारे करसी, कित वे दूध कढ़ाणे रह गए। और मकता है, के के खो गया गिण ले शाकर। हाँ। के के खो गया गिण ले शाकर, कई तो यार बताणे रह गए। वाह, जबरदस्त जी। बस इब देख दिखाणे रह गए, कित वे आणे जाणे रह गए। آݨے جاݨے ویلا وی آ ڳیا ہے اور بریک توں بعد واپس میں جیلے آساں تے میں ڈائریکٹ تہاݙی کال والے پاسے نہ آساں، بلکہ میں نجمہ کول ویساں اور نجمہ کولوں اساں پچھسوں کہ جیہڑی انہاں دی مادری زبان ہے ہریاݨوی، پاک ہریاݨوی، اس زبان چ شادی ویاہ دے اتے کیا رسم و رواج ہوندن؟ تاں ملدے ہیں اس بریک دے بعد، سݨدے رہو سنو ایف ایم 89.4۔ ملتے ہیں ایک بریک کے بعد آن سنو ایف ایم۔ سݨدے پئے ہو وسیبی سٹائل سجاد کھوکھر دے نال، صرف سنو ایف ایم 89.4 تے۔ جی، نجمہ عثمان راؤ ساݙے کول پی ایچ ڈی سکالر موجود ہن۔ آپ ہریاݨوی زبان دے لوک ادب تے تحقیق کریندے پئے ہن۔ آپ بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی چ پڑھیندے پئے ہن۔ ساݙے کول شاعر موجود ہن ہریاݨوی زبان دے، راؤ وقار شاکر صاحب۔ میں نجمہ والے پاسے چلساں۔ और नजमा, मैं इब थारे से पूछूं कि हरियाणवी, रांगड़ी, मेवाती और बागड़ो, जो ये जबानें मिलती जुलती होवें, मुख्तलिफ लहजे भी एक दूसरे से मिलते जुलते होवें, इसमें शादी ब्याह की क्या क्या रस्में होवें? देखो, शादी ब्याह की रस्मां तो सारे कल्चरां में जिस तरह के अलग, हर कल्चर जिस टाइम पे बदली होवा हैगा, तो आपने पता हैगा कि रवायत और ये रस्मो रिवाज तो थोड़ा थोड़ा बदली हो जाएंगे। उसमें सेहरा चोटी की रस्म है, उसके अंदर मेहंदी की रस्म है, वे तो सारी चीज तकरीबन सेहराबंदी हर जगह ही होवा हैगी उसका। हाँ। तो उसमें एक जो बान लागना या जिसने कहवेंगे बुटना लागना कहवेंगे या जिसने ज्यादा लेटेस्ट जुबान में जिसने उपटन कहवेंगे उर्दू में। हाँ, तो अपनी जबान में क्या कहवें? हमारी जबान में उसने बान कहेंगे और बुटना कहेंगे। तो उसमें जी आया करे थागा कि उस जमाने में तो मतलब होवे यूं हैगा कि नाई जो होवे हैंगे, मतलब ये काम करन वाले, तो वे आके ना जो अगर छोरे को बुटना लागेगा तो वह आदमी आके उसके लगा। उससे पहले तो रस्म होवे हैगा कि सात सुहागण होवे हैंगी, वे हाथ के ऊपर उसका बुटना लावेंगी और उसके बाद फिर बाद में बाकी उसने नाई उसके लावे हैगा। तो उसमें एक बड़ी अच्छी जो चीज, यूनिक सी चीज यो हैगी कि उस दिन छोरे ने सूट पहर राख्या होवा हैगा, वह छोरा सूट दोबारा कोनी पहरदा, वह उससे नाई से देना होवा हैगा। अच्छा, जो सूट उसने पहना होवे वो उतार के नाई के देवे, नाई से दिया दोबारा ना पहना। दोबारा कोनी पहरा जांदा। अच्छा, उसमें फिर वह सात सुहागण जी उसका बुटना लांदा हैंगी और उसके बाद आन आली जितनी भी होवें, वे इसके ओरे धोरे खड़े होके सारी की सारी अपने हरियाणवी के मुख्तलिफ किस्म के गीत वे गा रही होवें जो बुटना के होवे हैंगे। तो उसमें फेर बाद में जी जो छोरा का बान लागेगा, बुटना लागेगा, उसमें तो पताशे मंगवा रखे होवेंगे, तो वे सारी बड़ी बूढ़ी जो भी एक होवेगी वह सारियां ने बांट देगी। अच्छा, जो आन आले होवे हैंगे, वे इस तरह इब तो यूं हो गया कि लोग नाई ने पैसे दे दे हैं, आन आले भी सारे के सारे यूं कोनी होंदे कि खाली हाथ चले जावें, पहले यूं होवे था जैसे सराइकी में वेल देवें। हाँ, वेल देवे हैंगे। हाँ। तो वा तो होवे थी, तो लेकिन पहले प्लेटां के अंदर दाणे या आटा इस तरह की चीज भी लेके आया करते ना, गुड़ खांड इस तरह की चीज लेके आवे थी। तो इसमें एक चीज आ जाएगी, छोरी और छोरे के अंदर भी फर्क आवा है। एक तो यो है कि जी अगर छोरे का बुटना लाग रहा है तो यूं नहीं है कि उसका बुटना एक दिन लाग गया, हमारे यूं भी होवे हैगा कि एक एक छोरे का चार चार, पांच पांच बारी बुटना लाग गया। वह कौन लावे? चाचे ताए, मतलब वे यूं कहवां हम भी भाई बान लावांगे, बुटना देवांगे छोरे का, तो वह बार बार चाचे का लाग गया, आज ताए का लाग गया, जितने चाचे ताए हैं उतना होवेगा। उसमें छोरे का तो मैंने आपसे बताया कि जी बुटना लाग गया है तो वह जी पताशे दिए जावें उनसे। लेकिन जो होवेगा छोरी के लाग्या करे है, उसमें मेहंदी बांटी जाया करे थी घोल के। मेहंदी। मेहंदी। जो खुली मेहंदी होवे हैगी, इब तो लेट हो गया ना, रिश्तेदारों में बांटी जावेगी या जो जितनी भी बान पे आई हुई लुगाई, बरादरी में आई हुई, हाँ, वह सारियां के मेहंदी बांटी जाया करे थी कि छोरी के बान पे। तो यो बड़ी एक खूबसूरत सी, मेहंदी से वैसे भी हमारी ज्यादा कल्चरल अगर देख्या जावे हैगा तो चीज होवे कि जी ज्यादा रंग लेके आई हैगी, और वैसे भी शगनां की मेहंदी कही जावे, बड़ी अहमियत की हामिल होवे हैगी। तो उस हवाले से छोरियां के बान पे व बुटने पे वह मेहंदी भी बांटी जाया करे थी, सारे आन आले लोगां से दी जाया करे थी। तो ये एक बड़ा अच्छा सा शुगन था जिसने समझा जाया करे था। ये इस तरह की रिवायतां हैंगी जो मैंने यो यूनिक लाग्या हैगी, यो एक चीज इस तरह। क्या बात है! शाकिर साहब, वकार शाकिर साहब, क्या कलाम सुना रहे हैं इब हमारे सुनने वालां के? जी जी, कलाम मैं आपको सुनाऊंगा, एक गीत सुना रहा हूँ। हाँ। अपना हरियाणवी सामण का गीत है, सामण कहते हैंगे। आप भी सुनावें कुछ शेर, फिर मैं गाना यहाँ से प्ले करूँ। हाँ। थोड़ा सा फरमाइशी गाना होगा। हाँ, तेरे बिना मनै कद भावै सै, आहा, तेरे बिना मनै कद भावै सै, सामण की जिद रुत आवै सै। वाह। तेरे बिना मनै कद भावै सै, सामण की जिद रुत आवै सै। दुख अपणा मैं किसने सुणाऊं, दुख अपणा मैं किसने सुणाऊं, याद में तेरी मरदी जाऊं। दुख अपणा मैं किसने सुणाऊं, याद में तेरी मरदी जाऊं। खुब्बे दिल ने तड़फावै सै, सामण की जिद रुत आवै सै। तैं आ जै तो मन जै सामण। वाह। तैं आ जै तो मन जै सामण, किसा सुथरा बण जै सामण। वाह। तैं आ जै तो मन जै सामण, किसा सुथरा बण जै सामण। मन में मेरे न्यू आवै सै, सामण की जिद रुत आवै सै। वाह। झूल घली सै बाग में जुलमी, जल री याद की आग में जुलमी। वाह। झूल गली सै बाग में जुलमी, जल रही याद की आग में जुलमी। शाकिर जी सा घबरावै सै, सामण की जिद रुत आवै सै। वाह। तेरे बिना मन कद भावै सै, सामण की जिद रुत आवै। ले जी, अब मैं चलाऊं गाणो ये जी, मिठा तेज करा दे रे। ना तोड़े अंगड़ाई छोरी मारे दौरे आके, तन में आग लगाना गोरी कुल्ले मटका के। मैं सू थारा आशिक छोरी मर जाऊं गुड़ खा के, रचाए थारी बिक्की सैल्या मिठा तेज करा के। ओ मिठा, ओ मिठा, ओ मिठा, ओ मिठा तेज करा दे रे, मारी मौज करा दे रे। ओ मिठा तेज करा दे रे, मारी मौज करा दे रे। ना तोड़े अंगड़ाई गोरी मारे दौरे आके, तन में आग लगाना गोरी कुल्ले मट्टे काके। मैं सू थारा आशिक छोरी मर जाऊं गुड़ खा के, रचाए तारी फिक्की सैल्या मिठा तेज करा के। ओ मिठा, ओ मिठा, ओ मिठा, मिठा तेज करा दे रे, मारी मौज करा दे रे। ओ मिठा तेज करा दे रे, मारी मौज करा दे रे। ओ मिठा तेज करा दे रे, मारी मौज करा दे रे। अस्सलाम वालेकुम जी। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मोहम्मद फहीम मुगल बात कर रहा हूँ मेहराबपुर से। मेहराबपुर से। जी भाई, बात करें, क्या बात करेगा? और नजमा से बात करें। जी, जी, या जो म्हारी बोली, हरियाणवी बोली, इसकी जो तंजीम है नोहरा, उसका मरकजी सेक्रेटरी इतलात, मैं आप से बात करन लग रहा हूँ। अच्छी बात रे भाई, अच्छी बात रे। वकार भाई ने और नजमा भाई ने, नजमा बहन ने जो है, अस्सलाम वालेकुम। यो अच्छा करा तुमने। वालेकुम सलाम। मेरी जिन्स तब्दील कर दी। जी। अस्सलाम वालेकुम भैया। वालेकुम सलाम। मैं कह रही हूँ, थमने मेरे गैल अच्छा करा, मैं भी भाई बना दिया बाण से। नहीं, बस वो जल्दी में अल्फाज निकल गए। अच्छा, अच्छा, अच्छा। क्या हाल है भैया? हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक ठाक। बहुत बढ़िया प्रोग्राम जान लग रहा है। और नुए खिदमत करते रहो हरियाणवी की। और बस यो पैगाम है कि अपनी बोली में बात करो, अपनी बोली नै आम करो, जो कि करन लग रहे हो, हम सब मिल के कोशिश करन लग रहे हैं। और इंशाल्लाह ताला वो दिन दूर नहीं, जब हर कोई अपनी बोली बोलते हुए शर्म महसूस कोनी करेगा। हाँ, असल बात सही होगा यो ही बात। कि अपनी माँ बोली बोलणे में शर्म महसूस नहीं करनी भाई। तै सराइकी है, तै पंजाबी बात करे, तै बलोची में है, तै पश्तो है, हरियाणवी है, रांगड़ी है, मेवाती है, बागड़ो है, जो भी थारी माँ बोली है, उस माँ बोली को ना भुलाए भाई। मैं तो जूं कहूँ कि जो अपनी माँ बोली को भुलाए भाई, वो अपनी माँ को भी भुलाए। मैं तो सीधी बात करूँ, माँ बोली ही असल माँ से ही बंदा सीखे। और माँ का एहतराम के लिए भी जरूरी हुआ कि माँ की जबान में बात भी की जाए। सही कहो, सही कहो। चल, इस तरह है। चल, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, बहुत थैंक यू। शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, रेडियो आप बंद करेंगे जी, फिर आपसे बात हो सकेगी। कौन बात करें, कहाँ से? मैं जी मोहम्मद सदीक बात कर रहा जी। हाँ सदीक। सूरज कुंड रोड से, पुल ठोकर से। जी, बात करा भाई। बहुत अच्छा प्रोग्राम है जी आपका। मेहरबानी जी। हाँ जी, हम अराईं हैं जी। ठीक है। हाँ जी, अराइयों की बोली भी बस ये, है ना, इसी तरह मिले जुले हैं। चलें, ठीक है। हाँ जी। चल, बहुत शुक्रिया। अच्छा प्रोग्राम है, मैं रोजाना सुनता हूँ जी ये प्रोग्राम आपके। बहुत मेहरबानी, थैंक यू। ले जी, आज के प्रोग्राम की आखिरी कॉल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भाई, मैं अदनान बोल रहा हूँ सरगोधे से। अदनान भाई सरगोधे से बात कर रहा था। खैरियत है? ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक ठाक हूँ। ले, बात करें। आप नजमा से बात करना चाहवा या राव साहब से? मैं तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमाना ने दिल के अथाह गहराइयों से वेलकम कहूँ 89 FM पे। बहुत शुक्रिया अदनान भाई। मेहरबानी भाई, शुक्रिया अदनान भाई। इस वक्त मैं ड्यूटी पे खड़ा था रास्ते, वहाँ से मैं ये सुन रहा हूँ कश्मीर से। अच्छा। बहुत मेहरबानी। ड्यूटी, भाई। कहाँ कर रहा भाई तै? मैं कश्मीर में ड्यूटी कर रहा हूँ, बॉर्डर पे। बॉर्डर पे। बड़ी सरहद है यहाँ पे। चले, माशाल्लाह जी। जिंदा रहो भाई, अल्लाह। जिंदा रहो। आपके लिए ढेरों सलूट भाई। मेहरबानी भाई, चलो, शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। लें जी, ये थी हमारी आज के प्रोग्राम की आखिरी कॉल और अब मैं प्रोग्राम के आखिर में कुछ कलाम सुनना चाहूँगा, अपने सामईन को भी सुनाना चाहूँगा राव वकार शाकिर साहब से, और फिर हम नजमा का मैसेज लेंगे। जी राव साहब। ये जी एक आरिफाना कलाम सुनाता हूँ हरियाणवी में आपको। जी। आरिफाना कलाम। जी, इरशाद। बार बिराणा छोड़ के अपने घर जाणा। वाह। बार बिराणा छोड़कै अपनै घर जाणा। वाह। जोग्गी आळा फेरा, एक दिन मर जाणा। वाह, क्या बात है! क्या बात है। बार बिराणा छोड़ के अपने घर जाणा, जोग्गी आळा फेरा, एक दिन मर जाणा। वाह। ओठै जाकै उल्टा कोए आंदा नहीं। वाह। ओठै जाकै उल्टा कोए आंदा नहीं, के बित्ती सै आकै किमै बतांदा नहीं। जबरदस्त। ओठे जाके उल्टा कोए आंदा नहीं, के बित्ती सै आके किमे बतांदा नहीं। बिन बडलियां का सरिया काम तो सर जाणा। वाह। जोग्गी आळा फेरा, एक दिन मर जाणा। वाह, जबरदस्त। मरण का भय सै यो तो मैं को लिकड़ेगा। हाँ। मरण का भय सै यो तो मैं को लिकड़ेगा। हाँ। 2 दिन का यो मेळा एक दिन बिछड़ेगा। वाह। पछतावण से अच्छा वक्ते डर जाणा, जोग्गी आळा फेरा, एक दिन मर जाणा। वाह। धोळे आगे, उम्र की आखिर होली सै। हाँ। धोळे आगे, उम्र की आखिर होली सै, खत्म कहाणी अपणी शाकिर होली सै। गाम तेरा यो सुन्ना हमने कर जाणा, जोग्गी आळा फेरा, एक दिन मर जाणा। थैंक यू वेरी मच। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। एक लाइन आपसे नजमा, और फिर इजाजत चाहूंगा। मैसेज। आपने मेरे से कह्या था कि मैं चूंकि लोक अदब पर काम कर रही हूँ, तो वहाँ जांदे जांदे सिर्फ एक कहावत कहना चाहूंगी। सीख देवै उसने जिसने सीख सुहावै। सीख देवै उसने जिसने सीख सुहावै, सीख देई थी बंदर ने और घर बैये का जावै। थैंक यू वेरी मच नजमा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। राव वकार शाकिर साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है। थारे नैना बड़े बेईमान हैं, दिल में रहते हैं, दिल से ही अनजान हैं। की बोली म्हारी पछाण, हरियाणवी टीवी पाकिस्तान। दुनिया भर में हरियाणवी बोलण आळ्यां का अपणा चैनल, हरियाणवी टीवी पाकिस्तान। अपनी माँ बोली नै बढ़ावा देण वास्तै हमारे इस चैनल नै सब्सक्राइब करो, इस पे लाइक करो, अपना प्यारा प्यारा कमेंट करो अर अपने दोस्तां तै आगे शेयर करो अर बताओ, माँ बोली का नंबर 1 चैनल, हरियाणवी टीवी पाकिस्तान।